I amixi da mattin. Ean i amixi da mattin, ean i primmi à dâ o bongiorno. O primmo à piccâ a pòrta o l'é o leitâ, co-o stagnon e o quarto in man, pin de læte bello fresco. Gh'ea porzuo un cassoulin e intanto ch'ô versava o dava à tutti e notiçie da mattin. Da lì à un pö gh'ea o postin, se gh'arviva a scignoriña, con un sorriso maliçioso o ghe porzeiva a cartoliña dove gh'ea doî cheu vixin vixin, drento à un unna scignoriña, drento à l'atro un sordattin. Pe de sotta gh'ea scrito: "È di sera, pontin pontin, e ti penso, un mio bacio giunga a te sulle note del silenzio." À levâla d'imbarasso o l'é o spassin zu in sciâ ciassetta, ch'o sunnava a seu cornetta pe avvisâ ch'o l'ea arrivou. A scignoriña, tutta contenta, a s'ascondeiva a cartoliña, arrivava lì seu moæ co-o bolacco da rumenta pe pösâlo in sciô ballou. Verso unz'oe à dâ o bongiorno o l'é o pesciâ, ch'o sbraggiava: "Gh'ò e ancioe belle gròsse da impanâ." Zu pe-a scâ co-o tondo in man, tutti andavan à piggiâ quell'argento bello vivo pescou into nòstro mâ. Mezogiorno no l'ea ancon che questi amixi aivan za portou allegria, conversaçion, tanto da no fâ pesâ e fadighe da giornâ. Oua a vitta a l'é un motore. Queste cöse scì, ghe son ancon, ma no an ciù de calore, perché o læte o l'é inte un carton, a pòsta inta cascetta, a rumenta into bidon e o pesciâ o va in motoretta.